Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip 16-iat. Suli meeqqanik titartagarpassuarnik nassitsittarpugut, nuannivipput aamma kusanaqaat, kisianni atuagassarput maannakkut uterfigeriartigu. Ullut ilaanni aataamut oqarpunga: Aataajaa, puiugaqarsimavugut. Puiugaqarsimasugut? Tassa qanoq? Juullimut kaagiliussannginnatta, aperaara. Soorunami juullimut kaagiliussaagut, aataa nuannaarpaluttumik nipeqarluni oqarpoq. Juullimut kaagiliorneq nuannareqaara. Kisianni kaagiliornermut najoqqutassaateqannginnama ukiut tamaasa kaagiliakka assigiinneq ajorput. Assersuutigalugu siorna qasilitsulerlugit kaagiliorama manngingaarmata teriarniarniarlunga aqerlutut atorsinnaavakkaluunniit. Ukiut sisamat matuma siornagut brunkaagiliakka iffiorfimmiittut puigorakkit qernariinnaapput, aataa illarasaarpoq. Kisianni siornatigut kaagiliakka ajorpallaarneq ajoraluarput. Siornaarsuaq mamangaarmata Sofusip nungungajavillugit nerivai. Ukioq mannami kaaginik sunik iffiussaagut, aperaara. Inerutsigit takussavarput, tassami iffiornerup nuannequtaa, aataa oqarpoq. Taava aataa skoolersuarmik tigusivoq. Siullermik qajuusanik ikisissaanga. Taava punnermut akuliutissavagut. Taava sioraasaminermik erngaataasaminermillu akussavagut. Taamaaliorpugullumi aataa aalaterisoq uanga akussai akuliuttarpakka. Ukioq manna aamma sodavandimik akulaarutsigit, aperaanga. Qaami misileriartigu, aataa oqarpoq. Aamma kartoffelmelinik akulaassavarput. Kaageeqqat kajortuussappata aamma miseqqap qernersaatissamernganik akussavagut. Torrak, aataa oqarpoq. Isumassarsiullaqqingaaravit. Allaanngilatit iffiortutit. Qasilitsulimmi ilalaassanngilagut. Taava naqittakkap ilaa kaageeraliarissagaluarparput qasilitsulik, aataa oqarpoq. Qaami, qasilitsuleqqissigu, oqarpunga. Taamatut iffiorluni nuanneq. Suna eqqaallugulu akuliullugulu. Ullaap tungaa tamangajaat naqittaavugut, ulloq qeqqangajalersorlu, aataa oqarpoq. Tassa naammalerunarpoq. Suu, kisianni usi qaput puigorparput. Naqittakkammigooq qapoqartussaapput, aanaga oqartarpoq. Aat, qapulinnik iffiorsimanngisaannarpunga. Kaageerarpassuarnik iffiortaraluarlunga. Ilaanneeriarlunimi nutaanik misiliisariaqartarpoq. Taava qapuleriarlugu pullassiisaa pisuttuarpugut. Angerlamut uteratta skooli naqittaavipput imaqanngingajavippoq. Ila arraa, aataa oqarpoq qimmerlu Sofus siniffimmini qiammiartortorujussuaq qiviarlugu. Naqittagarput ooqattaarsimasukasiuua, ha? Sofus qiammiartortorujussuuvoq. Qimmip aamma qanoruna ililluni naqittagarput angusimagaa. Inorsillugumi ilisivimmut iligaluarparput. Sofus suli ingalluni qiammiartulerpoq naani siulliiminik patissimaatigalugit. Immaqaana Nissipuup naqittagarput tigusimagaa. Sofusip inorpaa, Nissilli Puup inunngilaa, oqarpunga. Uffami, Nissiuna Pooq pequersimasoq, aataa oqarpoq. Kingusinnerusukkut nersutit inaanni nersussuarnik immuiaatta Nissipooq kappialasoq tusaavarput. Na, na, nilliavoq. Sofusiinnaanngitsoq naqittakkatsinnik nerisimagunarpoq, imaallaat paasivarput nissimaat aamma naarlussinnaasut. Aataa oqarpoq: Aataajaasiit, maannakkullu Trolderikkimut nooriarta. Kalaallit Nunaatsinni angerlarsimaffinni puisi aana aatsisartuaraa. Naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat tamanit titartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissimaaq ilumut ilumoorpa. Erinarsortuarpara ammartagaatila. Juullimut arfineq-pingasuupput. Juullimut arfineq-pingasuupput. Ila, soorluuna ullut sukkatsikkiartortut. Ullumi arfineq-pingasunngorput. Ila, arraa puisi allakkerisoq takkuterikatappoq. Poortugaqarpoq, juullilivippoq. Trolderikkiaa, suminngaanniinuna meeqqat tamarmik nalunngikkaatit? Trolderik nalugakku, arraa tusaariaruk. Ilaanni oqaluttuartoq torullilerisaq. Tupinnaqaroq uumasoq, nassooqanngivissoq. Najugaqarpoq maani orpippassuarni. Torulleq tassa uanga. Imaassinnaavoq illit. Ilaanni asseqarmioq siniminitumik. Unalu taanna asseq torullip aanaqqi. Isumaluttuartoq torulliaqqamut. Torulli tassa uanga. Imaassinnaavoq illit. Torullip saavaniippoq tassalu ipili. Iluanilu ipilip najugaqarpoq assip. Nunaanit allaanersoq aqqalulaarfajit assullu kammagaanga. Imaassinnaavoq illit. Isertugaavoq aamma inissiannguaq. Najugaarineqarporlu torulliaqqamit. Soqaatsoq taanna uumaaq talissaqanngilaq. Tassavorlumi trolderik. Imaassinnaavoq illit. Imaallaat Trolderik kinaasoq paasivara. Bye bye. Bye, ingerlaniarimmi. Pul i dag, pul i går, pul igen i morgen. Ila arraa, aamma siutini saleqqigai erinarsortoq, silassamik tusarnaaleruttortunga. Aanaqqi utoqqatserpunga. Tusaasatit ajortinngikkaluarpakka. Silassaq qanorooq? Tuluttuujummi paasivallaanngikkaluarpakka. Kisiannigooq issi apullu upernaap tungaanut ingerlaannassapput. Ilami, ila tassa, ila tassami, ila. Taamaappormi, soorlu tamarmi fjernsyni, uanga soorlu silassiortoq fjernsynimi qalipaatigeqalunilu. Taava ima oqarpunga. Aluu, tamassi isiginnaartusi, sila silagissaguni silagissajunnarsivoq. Inuusiamillu takusaqarfiussagunarluni. Naatsorsuutigaarput sila juullip tungaanut atuutiinnassasoq, mianersoritsi silagissinnaavoq. Maanngaanniillu uanga Troldborg oqaaseqarujussuarpunga. Ila kakkaruusangaaravit, atsiornerit pisinnaavara? Aap, soorunami erninnaq piumaarpat titartakkat isumagilaaqqaarlugit nivinngaallungalu. Trolderikki isiginnaareeratsigu ullumikkut qujanaq.